Sipwe uwei ach kapong pwan ach kinisou ngeni Kot ren netipan sia tongeni pwan chusefan non ei ran ikenai. Iwe ewe nesen sia anneani, mei pwan wor kan soposopun ei poraus sipwe anneani. Nge ngang ua mochen apasa ne poputan pwe esap iei aewin ach afanafan won ei nesenin Joseph. Sia pin afanafan won, ese pwan toau seni ikenai. Nge ngang use wes ne ekieki ika pwe pwata a sokkono manauen Joseph. Ua men nennengeni, ua mochen apasa usun Joseph, ei titin fos pungun, ewer, wesewesen pungun emon noun Kot. Ua kan ekieki non ewe ier ua nennengeni sefani manauei, iwe chommong ai nipwakingau, ese match, ese ururun epwe ina, ese pwari io ngang, ese pwari Kot non manauei. Nge iei popun ua pwan eniwini sefani pwe non aneanen netipei pwe ekkewe sokkosok mei pwa non manauen Joseph upwe tongeni pwan manaueni. Pwe epwe sonap ai chok iteni, ai chok napanapeni, nge mei ruefesen, safesen, io kich non ititin, non itach, me io wesewesen ururun kich non ewe Samon mi Napanap. Sipwe iotek me mwen ach soposopono. Semem Kot non nang, ewe Kot mi unusen pin, manaman me tekia. Ese wor emon a wewe ngonuk non om nemenem, non om pochokun, non om tufich, non om tongeni kitirei met ese fich ngonuk. Niwinin tipis mano, nge aua chuen nonnom ikenai pokiten om tong me kirekiroch, ka pwisin tonong ei o angei senikem, eri papa we nap Kot tipis. Iei tong ennet, ese pwan wor eu tong a wewe ngeni. Ewer, meinisin minne ka apasa a fis, ren chok om fos nang me fonufan a fis. Pwan ekkewe fos ka pwonei, iwe meinisin non tichikin, nupwen a tori fansoun epwe wesewesen pwonueta. A nom non osini fitu ngerou ier me mwan pwe kopwe tori kem, kopwe kutta kem, pwe en ewe Chon Amanaua kem, iwe a fis, a fen pwonueta. Iwe ekkewe nusun mettoch meinisin epwe pwan fis, nge epwe ifa usun nonnomun manauem nupwen epwe aramaseno pwe meinisin minne ka apasa, ka pwonei epwe fokkun fis. Non om pochokun me nemenem, ese wor ew epwe nom pwe esap pwonueta. Kose mochen etikem non am nennengeni manauen emon noum kei, pwe aipwe tongeni kaeo seni, pwe pwan am aipwe chon pwaruk ekis meinisin ia aua nom ia, pwan non sokkun nonnom, och me ngau, riaffou me weires, nge en kopwe chok Samon, en kopwe tekia o nemenem non manauem. Iwe iei ach tungor ngonuk pwisin emwenikich pwe ese wor ach tufich, non iten Jises Kraist sa iotek. Amen. Iwe porausen Joseph a men teru, nge ai nuku kich mei sinei ei poraus. Ewe aewin annea sia chok anneani usun non ewe famini. Sia sinei pwe mei mak iten Jakob nein ekkewe chon nukunuk non Ipru sopun 11, met ewe chok pwon Kot a ngeni Apraham, mei pwan ngeni Jakob. Iwe iei emon noun emon mei sinei Kot, itan Joseph. Ewe famini ese unusoch, mei fokkun wor pwan ar nipwakingau, nge non manauen Joseph a pwari eu sokkun manau. Non an ier 17, iwe sia rongorong non ewe annea pwe Joseph, saman a akunou pwe epwe fiti pwin kewe non ewe angangen fon man, fon siip. Iwe nupwen e niwisefan, Joseph a oturu pwin kewe, papa, men me men fokkun search, a itichiki ngeni semer we ar fofforingau. Wewen non ewe famini, mei wor ew standard of living, mei wor ew koukun manau, nonnom, mei sokko seni nonnomun ewe neni, mei pwarano io ir pwe ir chon nuku Kot. Iwe Joseph ese mochen fiti pwin kewe ne fori ekkewe foffor, a eto pwe epwe okukuni ika epwe repoter, oturur ren semer we. Wewen e pwarano Joseph ese tipe ngeni ekkewe manau pwin kewe ra fori, neman sokkun manauen chon ewe neni. Kot a korir pwe repwe imuno, repwe sokkono, repwe pwari Kot pwe ese pwan wor emon Kot pwe i chok. Iwe, ren ekkei napanap, neman epwe pwan anisi chenin me ren saman, pwe emon mei anneasochis, mei pwan apwapwai netipan. Ren ekkewe pwarata Joseph, ika ekkewe foffor e fori, mei sokkono seni pwin kewe. Non ewe annea, sia anneani pwe Jakob ese opa an echeni Joseph seni pwin kewe meinisin. Iwe iei popun mei watte ewe sesen ewe nonowo, koput, pun ion chon famini esap riaffou an ese Naf ngeni ewe tong an saman ngeni, ika a wor ewe aimumu, ika a wor an ewe sam mei kon echeni emon seni emon. A men riaffou pwan metek netip. Iwe iei ewe sokkun nonnom Joseph e marita non, ir fokkun nonowaiti. Iwe, sap pwan rongorong usun ew iotek, sap iotek pwe usun an kewe ruachetan. Ewe echetan re ioi wich, iwe an pwisin uta ionian, nge ionier kewe pwin kewe ra tuti chapetiw fan. Joseph a pwan ani ruachetan kewe fu me maram ra chapetiw ngeni. Iwe, ewe sokkun tan mei fen eningeringer ngeni pwin kewe, sap tiena roputiw, ese anisi nonnomun koput me non ewe famini. Nge ina ewe tan, sia weweiti pwe Joseph emon sou, emon chon pwan awewei tan. Amo a sinei ika non ei fansoun nge ese mo fen sinei wewen an ewe tan. Iwe, ukukun seni kuna ewe koput. Sia sinei soposoponon ei poraus, pwe nupwen a eto fanifan iwe mi wesewesen kat, a iwe pwata ar we koput. Pwe ewe uf mei konoch seni uf meinisin, a esisinnata chenin me fanun me ren semer we, nge a pwan esisinnata usun an ir rese nom, ir mei nom nukun tongen semer we. Ika eu kinikinin tong mei ekis toau seni ese usun an tongei Joseph. Ar chok etto me toau, iwe ra awar, awar emon erisiris fanifan. Sia weweiti pwe ukukun seni kuna ar we koput, iwe ra mochen awatano pwin we. Ra ew chok netiper, ra mochen repwe awatano, chinon chok Ruben ese mochen repwe awatano. Iwe, ra chok oturanong non ei pwang, Ruben e ruo ne ruo tongei ese no kuna pun ra amomono. Ra amomono ngeni ewe mwichen Ismael, a ra amomono Isip. Iwe ewe atefon, ewe mei chen, a tou seni non imwan, a tonong non ewe fonu Isip fan nemenien ewe emon meinapen soufiu itan Potifar. Iwe, ese chiwen nom non tettenin aramas mei chen. Nge a wesewesen etiw fan tikin, a emon slave. Seni emon mei chen ngeni emon mei fokkun kisikis, ua ne kuna. Met chok ra mochen repwe fori, ese tongeni an epwe pwan apasa och, epwe chok apasa ewer, ika ese tipeeu ngeni, epwe mefi ngaw, epwe kawe. Non mokutun manauen Joseph, aururun epwe fokkun emon mei marasaras non netipan. Aururun ren ewe koukun koput, kachefenen ewe sokkun, ekkewe muu ar tongeni repwe mochen awatano pwisin pwin kewe. Iwe aururun, i emon esap chuen nukunuku an emon to. Esap chuen nukunuku an emon aramas epwe ureni och mettoch. Iwe nge non imwen Potifar, iwe pwisin non kunan Potifar ira. Ina pwan nani non sopun 39. Ira nge, ewe Samon mi Napanap mei eti Joseph. Mei kuna sokkonon manauen Joseph. Iwe angei, ira aifini, a pwan angei epwe angang non imwan. Iwe nupwen a angang non imwan Kot a efeiochu imwen Potifar pwan fonuan meinisin. Kot a eti Joseph. Seni emon mei chen ngeni emon ese wor annea. Watte riaffou met nge inamo Kot mei pwa non manauan. Iei met u nenengeni sefani manauei non ewe ier ika met. Non sokkun nonnomuch aramas, och ika ngaw ika weires ika pwapwa, Kot mei pwa. Ngang emon ure, ngang emon souneng. Nge Kot mei pwa non manauei. Ewe noun emon chon nuku Kot a pwari an saman nukunuk, a pwan pwari ar we Kot non eu neni mei nukunukungaw, non neni riaffou. Aururun epwe ne chok asong ngaw ngeni aramas. Pwan tou, ese tou non kinamwe, tou non weires me riaffou, kechiw netipan ren ewe koukun kirikiringaw pwin kewe ra fori ngeni. Iwe, non imwen Potifar a kuna sossot. Anneani non sopun 39. Sossot me ren punuen Potifar. Ira, ran me ran punuen Potifar a fofos ngeni Joseph, ureni nge epwe kon ren. Iwe iei met Joseph a ponueni ngeni: Ngang ua angei efeioch, ua nemeni ei imw, kokkotun meinisin, nei we boss ese chuen fori och angang, nukun chok epwe chok etto mongo, nge meinisin mettochun non imwan ngang ua fori, chinon chok en ese mut ngeni pwe en punuan. Iwe, soposoponon, ira, nge met popun upwe ne fori ei sokkun foffor mi ngaw o tipis ngeni ai Kot? Ese tipis ren ena sossot. Nge ika iwe a tuputa ren ewe tipis, iwe a tipis. Iwe nge ren an uta won met mei pung, tongen Kot, ochian Kot, iwe ese fori och mi ngaw epwe nimengawa manauan. Non na annea ina upwe anneani, ira nge Joseph emon mi fokkun anuonoch, mi fokkun mwanoch. Iwe ese ura, Isip iei ese tipeeu ngeni mochenian fituk, mochenian netip, fetanin anuon, ese tipeeu ngeni. Pwata? Pokiten an asamonu Kot. Ese pwan wor om sossot, sossotun om kopwe fori mochenin netip, me sinei mei fiu ngeni Kot. Ifa monomonun an Joseph pochokun? Ira nge, pwata upwe ne tipis ngeni ai Kot? Sia pin apasa non ach ewe afanafan won ei, pwe tipis meinisin fifiu ngeni Kot. Ita ururun epwe ura, pwata upwe ne tipis ngeni Potifar nge iei an kirikiroch ngeniei, ngeniei wisei fokkun och inamwo ika ngang mi slave. Nge pwan ese ura, pwata upwe ne tipis ngeni Potifar? Nge iei ura, nge pwata upwe ne tipis ngeni ai Kot ren ai fori ei sokkun foffor mei ngaw? Iei e fat non ekiekich nupwen ach tonong non sossot. Sia kuf, sia no fan nemenien ach mochen, ika sia tipeeu ngeni met ewe mei fiu ngeni Kot. Sia tipis ngeni Kot akkom, iwe mei pung sia pwan tipis ngeni aramas. Iei met monomonun an Joseph pochokun. Aweita kich sipwe pwan anukunuk pwe sisap napanapan chok, nge sap wesewesen. A pungu, mei pung ren Joseph. Mei wor eu poraus, porausen Chuuk. Ua pin pwan aporausa, ina oupwe ne sinei. Emon chon akapio won radio, fokkun ngioch, fokkun angangoch, ika a kan poraus, fanafanano, ra kito nukuno radio, pwe repwe ausening och. Iwe an we poraus a men awenekenek. Iwe, emon a nonnom nge e mochen kuna. Ua fokkun mochen kuna ei chon apio ika ifa usun napanapan. Iwe, a seiweno, a tonong non ewe nenien angang, ewe chon apio, a ekkeis, ouse sinei ika ifa ei na aramas ie itan, mei chiwen manau ei aramas. Iwe, ra ewe rinani, re kan asoso kunufengen me emon, iwe etino, etino, pisiri poun, a musano. En ewe ie itom, ke kan apio radio? Iwe, ewe era ewer. Iwe kan kunnu seni nge suku ngeni. Iwe ennet ese match. Aweita, esap ie fos, emon epwe ureniei, epwe pwan uronuk, epwe urenikich. Pun non napanapen pwan fosun ach poraus me met sia fosun Kot. Nge ika epwe sukuno monomonun non manauach, iwe met, epwe match? Are Kot ese akkom non manauach, are Kot ese nemenem non manauach, iwe ennet ese match manauach. Met manauei, met manauom non ewe ier ese match, sipwe siwini. Pwe kapasen Kot ira ikenai. Mei wor an Kot timeline ira ikenai, ikenai chok fansoun. Nge an aramas timeline ira utiw, ina sipwe pii, nesor, ponon. Nge ren mei kuna, ren mei mefi pwe mei wor met ese match non manau. Iwe an Kot timeline ira ikenai, ikenai chok fansoun fich. A soposopono ei poraus Joseph non eu fansoun, ewe fefin a fokkun pochokun ngeni, a turufi. Iwe, Joseph a angei chok pitikuch me nepon, pwinich seni ufan we iwe a su. Iwe ewe fefin mei chofona a puchor. Ua upwene pe ren ewe re Sus pwe a ie usun ngeniei, ou nengeni ufan ei. Mwaken, mwaken. Pwan ena souneng, kopwe kuna sokkun itengaw, tipitipimwan, chofona, faniten om fori met mei pung faniten Kot. Iwe, a war punuan we, ra aturu, i pwisin a aturu, tupuno punuan we, iwe a aturano Joseph non ewe kanapus. Seni emon atefan won ewe region, tori emon slave, mwirin pwan eti emon chon kanapus are emon slave, ren foffor ese pung. Are emon souneng, monota pwe kopwe pwan kuna ei sokkun tipitipimwan, chofona, nge ifa usun manauan? Ese tou mwo och fos seni awen Joseph. A nikiti inisin, a etiwa ewe riaffou, a tonong non kanapus. Nge ika en me ngang, sisap kitir anan, sisap sinei pwe ifa napanapach. Ei Joseph a apungu ewe kapas non Paipen epwe pesei usun Kraist. Esap nanangau nupwen an kuna nanangau. Esap otek nupwen an kuna riaffou. Pwe a nikiti inisin ngeni ewe mi apungu we. Ina mwo ika aramas ra etipisuk, nge ika Kot iren mei pung, kinamweno. Ina met Joseph e fori. Sise nom fan nemenien osukosuk, si nom fan nemenien ach we Samon, ewe Kot. Iwe a tonong non kanapus, iwe meinapen kanapus a esinna sokkonon. Ei aramas Kot mei fiti. A pwan angei chok ururun wisan i ewe meinapen imwen kanapus a ngeni Joseph. Kene wisen fori. Iwe a pwan eitati chok poun pechen, nge an angang Joseph a fori. Esisinen met nukunuk non ewe aramas. Non an angang mei pwa Kot. Nge en me ngang, non om me ach angang, iei pwe mei pwa rikirik, mei pwa kasope, met sokkun manau epwe, mei pwa riache Samon, mei mach. Ena finanisi, ena serafo, ngang ei soumas, ena soukoa, io mei ura pwe i souneng, mei pwa Kot non manauach? Io si nom fan nemenian, Kot ika mochen? Joseph a awewei ruach tan me non imwen kanapus, chiechian kewe re kan mesemesengar ren ar kewe tan. Pun nomw nomw mei fokkun watte wewen tan, ir men awewe. Iwe ir me ruemon ra tou, meinisin minne Joseph e ureni epwe fis a fis. Ewe emon a kaweteno, ewe emon a tesefani nom non wisan. I ureni ewe epwe niwiniti wisan pwe e kan ani wisen kapen unumen ewe king wain. Kese mochen chechemeniei. No chok menukano. Pwe ina usun aramas, sisap kon watte ach epinukunuk woch. Aramas repwe tongeni poutikicheno, nikitikicheno, sisap kon watte ach epinukunuk wor. Kot chok ewe mi enukunuk. Nge nupwen God's fansoun, iwe epwap chemeni. Pun Farao a tan, a ani osukosuk pwe noun kewe sourong meinisin me chon awewe tan rese chiwen tongeni awewe. Iwe seni kanapus tori mwen mesen ewe king. Ewe king a ureni ekei kukun fos, era: U rong en fokkun sinei awewe tan. Ke kan chok rongorong iwe ka awewe. Kese mochen awewe ngeniei tan pun ra much ekei chon awewe. Iwe Joseph a ureni, ai samon, esap pwe ngang pwe Kot epwe awewei om we tan. Iei pwe, fan mesen ewe king Farao iei pwe. Joseph ika Kot, Kot. Pwan fan mesen ewe king, Joseph ese nikitano iten Kot. Nukanapen ewe keukun riaffou me met, Kot chok non manauan. An epinukunuk, an kinamwe. Iwe iei popun ese nukuno. Chommong kich mei wor niffangach me ren Kot. Ekkoch mei wesesen sinei afanafan. Ekkoch mei pwan wor re sinei kon. Iwe, nupwen sia ingeitir, iwe, ir mei tongeni ura, maita kan ifan. Ure sin, pwan i chok kakkeo. Inamo ika mei tekison ekkei fos, nge Kot ese pwan nom. Sipwe niwini ngeni Kot ningan. Pun ach kana tufich meinisin seni Kot. Sipwe sinna pwe nepoputan, nesoponon Kot chok. Nepopun ach feioch me ach tufich, i ewe chon niffang ngenikich. Joseph a ani ewe tufichin tan, awewe tan, nge ese ochukata afaran ren. Ese sikesik ren, ese namanam tekia ren. Nge i, e niwini ngeni Kot ningan, a apasa esap ngang pwe Kot. Fan chommong sia tongeni angei seni Kot non netipemwo. 1 Korint sopun 10 wokisin 12 a era, iei minne, io a ekieki pwe a pochokun epwe tumunu pwe ese fen turuno. Non ach ekiek non netipach, sia tongeni kuf, sia tongeni tipis ngeni Kot. Pwe iei nenian ach asamonu Kot non netipach. Pun nenian a pwai pwe ach kokkot, ach foffor, ach ekiek, ach mokutukut meinisin. Sipwene ewe tirano porausen Joseph. Nupwen Joseph a awewe tan, iwe Potifar a seikata pwe epwene nampa ru, usun nge epwene kafanurun ekkewe fonu, nge i epwe president ika. Iwe, manamanan pochokunan a usun chok an Potifar, iwe i tongeni epwe apasa met epwe fis, repwe chok fori. Ika e era repwe nieno emon, repwe nieno. Iwe nupwen a tonong non wis tekia, a emon politician. Iwe a fis pwe fonufan ra eto repwe kutta manauer, pun Isip chok e wor ewe mongo non ewe nengita, non ewe watte fion. Iwe fonufan non ewe fansoun ra eto Isip repwe angei kut met repwe manau ren. Iwe, iei popun non ei fansoun, pwin kewe ra pwan no kut ener ikewe, ir kewe re sosen ekinasa ngasangasen Joseph, ir kewe sosen ani oput Joseph. Iwe nupwen ra itino, iwe Joseph a esinner. Joseph a fori pwe repwe eto, repwene nonnom ewe ia pokiten saman we me pwin we. Nge nupwen a mano semer we Jakop, ra fokkun noninen pwin kewe. Iwe iei atun Joseph epwene wesewesen angei niwinin ach ewe kirikiringaw, fofforingaw ngeni pwe chena watano. E nom Genesis sopun 50, ena pwe nani. Iwe a apasa usun met an Joseph ponueni, era, mei pung, ami mi fokkun ekieki na wataino, kirikiringaw ngeniei, nge ousap nuokus, pun ngang ua nom fan nemenien Kot. Ngang upwe tumunu kemi, ua tumunu noumi kewe. Pwata iei ochun netipen Joseph. Sokkonon manauan, sokkun chok ach ewe Samon Jises Kraist. Pwe ekkewe chon awata, ekkewe chon turufasei, Jises a fen iotek, Semei, kesap niwini ngenir ar kei tipis pwe rese sinei met ra fori. Joseph a anukunuku ngenir resap nuokus, pwata, pwe i a nom fan nemenien Kot. Are en mei nom fan nemenien Kot, kopwe pwan manaueni ewe sokkun manauen tong, kirekiroch, kinamwe, pwan omusano tipis. Ese wor io kopwe amochu non ewe ier ka pwan etekinato tori ikenai. Ka tonong ei ier nge mei tapweto mwirum. Ika met kana sokkosokun manau om manauei, ese match ngeni emon noun Kot, emon chon ura pwe i emon souneng. Ese wor met sipwe pwan etekinato. Ika nge mei wor, iwe Kot ese nom nenian. Pwisin en ke nom neniom. Ka tonong nenien Kot, ka samon, ka nemeni pwisin manauom. Nge are Kot epwe akkom, iwe epwe fis ekkewe sokkosok Kot chok e tongeni ngonuk. An tong, kirekiroch, omusano tipis. Sokkonon manauen Joseph, pwe Kot e nemeni. Nge ion a nemeni? Sia apasa Kot ai Samon non ach iotek, nge wesewesen i Samon? Ika kich chok si samon, iwe sa men atong ika kich napanapan chok. Sorry. Sa men atong ika sap kich wesewesen. Tuteronomi sopun 6 wokisin 5 a era, kopwe echeni Siowa ren unusen ekiekum, netipom, ngunum, pwan ren unusen om tufich me om pochokun. Iei tipemongun Kot won kich, pwe pwisin i ese pwan ngonuk nusun ngawen an tong. Nupwen Joseph a ani ewe tan, iwe mei kamochuno. Iwe non ewe otun a pwonueta an we tan, pwe pwin kewe ra tutifan, meinisin minne ewe tan a apasa a fis. Nge inet inet fansoun epwap fis? Pwata ese chipwangeno, pwata ese nukunukumangeno, pwata ese su seni an nukunuku Kot, pwata ese ne complain? Met ewe chok ke ura non ai we tan, nge met ewe a for non ewe kanapus? Met e fis ngenikich ren aramas, Kot mei tongeni epwe siwini ngeni met mei och. Pun ach riaffou, met kana sia tonong non, Kot ese tamangarer. Kot mei tongeni aea ne fana manauach, ewe sene itan riaffou, anapanapaochukich, are sipwe nikitu fan, are sipwe mosonottam fan. Rom sopun 8 wokisin 28 a era, mettoch meinisin ra aninis fengen ne efisata feiochun chokkewe Kot a korir pwe repwe anneasochisi. Tipetekison me anneasochis mei chok epwinepwin. Sia kuna tipetekison non manauen Joseph. Iwe, ina pun kich mei pwan kuna anneasochis. Sap iei ach osukosuk, namanam tekia. Ika epwe namanam tekia, iwe a pwai pwe anneasonap. A mecheres anneasonap, pun ngang, keko sikonur ren ngang. Sokkuch aramas, ie oura manauach, ina ie epwe samon, ina met epwe saseu. Ika Kot, sokkun Kot epwe pwaipwai. Nge ika si ioni met aramas re for ngenikich, iwe sa winiti efoch sein kapich. Met an aramas mesemesen ngaw, met ar fos, met re for ngenikich, usun met re for ngeni Joseph, iwe epwe oura manauach, iwe a saseu. Nge pwata Joseph ese sas ekkewe sokkun, sokkuch aramas, mochen niwini ngaw ngeni ngaw, ottek, fitikoko, osukosuk, mochenia. Pun Kot e nemeni, Kot a pwan oura manauan. I mei fokkun nuku, sap chok non fos, non manauan mei pwari, non ranoch, non raningaw, non osukosuk, non koput, non met sokkun nonnomun riaffou, ewe fansoun ese nikiti Kot. Nge met en me ngang si nikiti Kot ren, iena si nuku, met ena a fen samonun manauach. Ika nge si ioi kapich, iwe kapich chok epwe pwan tou seni non manauach. Non Paipen e era nge foforochun aramas meinisin a chok wewe ngeni sof. Met sia ekieki nge iei nampa eni chok. Nge ika an aramas, iwe fan mesen Kot mei nimengaw, sise tongeni nimeti nimengaw ngeni nimengaw. Nge ewe chok chan Jises, ewe nimenim ren Jises Kraist, ina chok ewe enough ngeni an epwe nimeti manauach. Joseph ese nanangak, Joseph ese ottek, Joseph ese fori fofforingaw ngeni punuwen emon, pokiten e nom fan nemenin Kot. Joseph ese niwini ngaw ngeni ngaw. Pwe Paipen e pwan era, wisei chok kuttani. Ika kich si kuttani niwinin an epwe foffor ngenikich, ura Kot, usine mwo. Iwe u ngasano ika ngang pwisin niwini. Nge sise nikiti ngeni Kot epwe fori wisan non ekkewe mettoch. Met sia nukiato ese match ngeni manauen souneng. Ika en emon mei fon non om famini, mei mecheres om kopwe selfish, namanam tekia, sikesik, pwe kese rini me non imw. Pwan Joseph. Nge Kot a atonongan non ewe sokkun riaffou pwe epwe kaeo tipetekison. A nikitu ne witiwiti tori soponon. Iei sa ikonon, Joseph nupwen a ieri chinnap, iwe a ureni chon Israel, ami oupwe tou seni Isip. Nge ika wato chechemeni oupwe weichiw. Joseph mi fokkun nuku meinisin minne Kot a pwonei. Iwe, iei popun inamo ika ese kuna, nge a epinukunuk ngeni met na epwe fis nesor. Pwan usun chok Abraham. Abraham non an epinukunuk pwe epwe kuna ewe teninimw mi fo, Kot epwe pwisin fori nongonongun, esap man e fori. Wewen, non inis ra feino ngeni eu neni, sap pokiten nenier, nge eu nios, niosun ewe fonuen pwon, o kich meinisin sia pwan wewe ngenir non ach osukosuk me witiwiti ewe fansoun. Epwe efisata tipepos, are mei wor ach wesewesen nuku ngeni Kot. Mosonotam non sokkopaten riaffou, pun ewer, meinisin met Kot a ura epwe chok fis. Esap mang mwo nge won eu seken. Fonufan ikenai a ngawono. Iwe, chommong ekkewe esisin ra fis, ra pwonueta. Pwe esap wor ewe och minne Kot a ura epwe fis nge esap fis. Iwe ika kich mi nuku, iwe epwe sokkono manauach. Sipwe tumunu pun epwe match ngeni ach iteni pwe kich noun Kot. Iwe, sipwe ne pwisin nennengeni ika met. Nge eni ika Joseph e nom, esap tipeeu ngeni met sipwe apasa. Pun Joseph esap mochen sipwe ingeiti. Joseph epwe tisen epwe ura Kot. Iwe, sipwe apasa chu, sipwe mokut ikenai, pun iei an Kot timeline. Are mei wor met ese match non manauach, iwe Kot epwe samon, epwe wesewesen non ennetin, esap chok non ach fos. Pwe ina met epwe siwini manauach pwe sipwe tongeni pwan sokkosokkuni ekkewe sokkosok mei pwa non manauen Joseph, ekkewe sokkun Kraist. Kristus Jises a riaffou fan asengesich, o nikiti ngenikich och nenien appiru pwe sipwe tapweno mwirin non ipwan. Esap fori och tipis, esap pwan apasa och chofona non awan, esap nananga sefan nupwen an kuna nananga, esap ottek nupwen an kuna riaffou, pwe a nikiti inisin ngeni ewe mi apung. Ua chok anneani pwan ekkoch wokisin, pwan ewe wokisin ira, nge ranin ach Samon epwe war usun emon chon sona nepwin. Nge nang epwe morono fan chopunap chapur. Minen nang repwe tenino nepwichikar, nge fonufan me forien aramas kana repwe morono, repwe karono. Nge usun an pwon sia witiwiti eu nang mi fo me eu fonufan mi fo, ia pung epwe chochoro ia. Ese wor emon e chok fos e fos nge ese pung non manauan epwe tonong. Kot epwe urenikich ne susuno, sisine. Kot a tongeni anisikich ikenai pwe epwe match ach iteni souneng me an Kot Samon tekia non manauach. Kot epwe efeiochu an kapas, kukkun met sia tongeni wato. Ua fen apasa ngang u niwiniti afanafan, upwe sinei ekiek ngeniei. Met kei, ua chok iteni nge esap napanapan chok nge use wesewesen manaueni. Kot epwe anisikich pwe sisap chon nichipung. Kot epwe anisikich pwe sisap compromise ika sisap tiap, sisap menemenoch ren ach chok fiti fan. Nge sipwe wesewesen cheki pun non riaffou a pwa ika io kich. Ika kich wesewesen souneng, ika kich napanapan chok. Kot epwe efeiochu an kapas. Ua nuku non pwisin manamanen kapasen Kot, an pwisin Kot Ngun mi Fel angang non manauach, ra kapas ngenikich, ra pwan atitinakich. A chommong minne sia tongeni kuna seni ewe afanafan, minne pwisin Kot a pwan amiriti me fori ngenikich non ei ran ikenai. A chok och manauen anneasochis, pwan tekison fan minne Kot a pwan pwar ngenikich ikenai seni an kapas. Ifa we, ewe fos e pwa Joseph, non manauen Joseph seni nepoputan ne atin tori a tonong non nonnomun chon amanau, non imwen kanapus, tori a pwan tonong non wis tekia. A pwa pwe Kot a tekia won napanap seni meinisin. A pwa auchean tongen Kot me nukunuk non Kot non sokkun ekkewe nonnomun meinisin. A pung manauen sounengoch. A pwa manauen anukunuk. Ewe chon iteni chon nukunuk non Siowa. A championini Kot seni nepoputan tori nesoponon. Nesoponon manauan, ewe afanafan a pwan pwar ngenikich 110 ier me mwan nupwen a tonong non mano, kapasen me mwan an epwe tonong non mano. A apasa eu manaman mi amwarar. A kapas usun ewe fansoun, nupwen oupwe tou sefan, nupwen Kot epwe atoukemi seni ei neni, nupwen oupwe feino ngeni ewe neni Kot a pwon ngenikemi, use mochen upwe pwon fan akkap, oupwe uwei chui, upwe pwan fitikemi. Joseph e mano non nonnomun emon samon, emon mi unusen tekia me tufich, ese anneani non an apou ngeni ewe ekiekin feioch a ikkisois non manauan seni nepoputan tori nesoponon. Ipru sopun 5, wokisin 7, e poputa won ei titin: Iwe, ami pwi kana, oupwe mosonotam tori ach Samon epwe niwin sefan. Oupwe mosonotam usun emon chon tanipi. Oupwe mosonotam usun an a nukitiw ne witiwit tori epwe uwa fotan, epwe awora ekkewe uwa mi fokkun murinno. Ei ekiek a kapas usun ewe win mi napanap, ewe feioch non monomonun manauen Joseph, a isois o kamochunuk tori nesoponon, a apasa, esap iei, pwe ikenan a wor fonuei, a wor feiochi, Kot a fen amonnata fanitei, fanitach, uweiei, upwe pwan fitikemi. Souneng, sia iteni souneng, mei mach itach me foforuch me minne sia pwari non manauach. Kot epwe ning, epwe tekia, epwe pwano non monomonun manauach, nepwa me nepwon. Ei ekiek, kukun anon Joseph, pwata upwe tipis ngeni ai Samon mi napanap. Sipwe kan mut ngeni kapasen Kot me Kot Ngun mi Fel repwe sopweno ne etitinna me akkouru ei ekiek non ekiekich me netipach me ach ekiek. Nge Kot epwe pwan emweni ngenikich minne a mochen senikich. Manauen anneasochis, tekison ne achocho me afarachok tipen Kot, ekiekin Kot, manauen nuku fochei Kot non unusen manauach fansoun meinisin. Sipwe kon ewe kon era, ei kapasen anukunuk.